Man nahki lukisma que naha nani tiempoka ra lawana paski ba dukiara? Kaikisna que wel upla kum dukiara man paskisa, upla lawanka baman si prahki apia kaka, wel upla kau raya uplika kum dukiara paski ba man nahki lukisma, ba ba saura sa apia pain sa? Porque yang nu sna que patitara tiempoka ra Benigno, Romel Cruz, ba wina Larry Morales, ba nani ba wel an Yakal Siksa nani ba lawana ailal paskan bara sa, ban suntu, ban, aisika ba yang wisa, maisa paki ba wisa. Man ba ba man nahki lukisma dia? Pain sa apia saura sa solo upla lawanka baman paski kaia ba? Au negocio, ka negocio sa, man nahki lukisma kuna ba ba? Wel yang lukisna baha ba, wel sam pisa pain sa. Kuna wapanka yawan, wapanka lukanka sin chins munaia sip sa kaikram. Kan kau pain sa yawan kau lukan pain wal, idea pain wal, kau creativo ka ispail mah bila wibia kaka que diara, wel de forma general, upla yawan ba laik sa. Yang, por ejemplo, yang simna man lamka, por ejemplo, paskan kaka walaia minit kum, kuna yang de bani upla lawanka man wali kaia ba sin aihka ba kaikram. Bara lukanka ra wan taim ba yawan ba sinska laka wala yus munaisa, general, lawana pain, historia pain, turi pain, baha nani ba aitani sa yus munbia sa kaka. Kasak pali sa, porque man walma kaka baha Yakal Siksa lawanka ba maisa paki ba wisa ai aisa ba yang. Ba ba upla manas bara sa que ai luhpia ba mahwakisa, entonces aisa nani bara sa o yapti nani bara sa que want sa que wel maisa paki kabia tuktika ba ra que aisika ba yang sna o yaptika ba yang sna, wel baku natka ra. Porque si upla kum man dukiara, upla kum dukiara paskan ba kaka, supongamos que yang dukiara paskan sa kaka. Entonces upla bui minit kum ai kakaira apia na mita minit kum walaia sip sa lawanka ba dukiara, pero después kaka, wel, upla bila kra modika luisa. Bara man dia sugerencia kum ba kiap sma wan wahmika wan tiarika nani naha nani tiempoka ra lawana paski ba dukiara? Wel, yang wimna sa kaka witin ma luki kaikbia yawan tradiciónka mah ba kau fundamentar munaia sip sa lawana bilka ku, historia pain nani bara sa contar munaia lawana bilka baku, por ejemplo, maisa paki ba sturka kaka reflexión kum yawan mapara baku mah sinska laka yus munbia kaka rait pali aitani kabia. Kan yawan ra sin pawanka baku wan sinska ra wan kupia kraukanka mensajeka nani ba impactar wan munisa. Que upla kum historika man aisi kabia sa kaka wel praki kaikma kaka different kum bara sa kaikram. Que yawan tanka pain brih luki kaikaia que upla kum dahra walaia o upla kum historika man walaia sa kaka. Man lamkula kum blikaia want sma, tawankam ra o tal vez kakairikam kum ra? Porque upla manas wali kaikisa YouTube medioka, Facebook medioka, TikTok medioka sin wali kaiki na mita wel lamkula kum brisma kaka. Laikula brisna wahmika, tiarika, almuka, wan almuka nani Mango Tara pliska ba kat. Dus ma tara pliska. Tara, dus ma tara pliska. Bara ini mit ba sitra kamna, praubia. Tingki pali wahma.